Ƀiălah. Khân păng ma jan ƀiălah tŏ. Ngai ngai, kan ma kơi lôch. Kan thêm một thứ đấy. Khân păng ƀư tŏ jan rôn nhôn, puăch ăp mon ma Yuăn tê lah. Ăp ntil jan puăch, puăch uăl, puăch bla, puăch ndŭng. Phung mon phung ƀeo. Nhi che ƀa ri khai, păng saơ pô tao ai tâm. Phung tay gŭp đê. Khân păng rao ngih rao jay. Khân păng tŭ plư tâm nar aơ. Hello, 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 Amon. Good to play. Hello. No. Then ăt phung kon se hăn păl lưn ta đang te. Nê păl păng hăn ntŭk ngih brah, phung kon se, ta khân păng ăt păl. Bu Jimmy nkra lah dak rao, rao jay. Nê, lơ khuch. Tâm trôm ta lơ rao mâu. Bơh dih. Bơh dih hŏ tâm trôm lĕ, hên clean hôm tâm trôm nơh. Lah ueh bu Jimmy hŏ. Mơak Nôel Christmas. Rao jay clean nơh păng. May mâp. May. Rao jay, rao jay. Bu Jimmy păng rao, ta mâu păng jao ken măng đah. Bơh nê may. Bơh nê mâu păng hăt bơh, mâu păng hăt bơh. Dăng ăn may nơh bơh. Ndeh koh pih koh bri lơh gung lơh trong khân păng. Ndeh rdeng tâm si đăng koh tâm si, n'ging si n'ging gle khân păng tâm ntŭk ngih brah. Nar aơ khân păng hăn clean ôp gay păng ueh, ƀư vệ sinh lĕ ngih jay bơh dih, tâm trôm. Mâu lah tâm bơh dih nguang, ăp ngăn ndơ pih nju nja. Rêp la trong ri. Ăn ntŭk ngih brah. Nar aơ hăn clean lĕ ƀư vệ sinh gay pih nju nja bơh dih tâm trôm. Bla tơ ngih brah Mi tơ. Gâp ntĭch gay rup gay ueh uănh ndray tâm aơ. Ueh tơ nkra nar Nôel. Ta tâm trôm nhih. Rbŭn ya. Nau nkra ngih jay ma. Oh mon gâp bia năng kon sau, hello, sau. Tâm trôm. Gâp ni pnun. Ta clean gay ma ƀư ueh lĕ tâm trôm. Kuăl jrô rbŭn mpeh bu ranh. Jrô mpeh bu ur êng năng. Ntŭk bu ranh, phung druh mom ndăm rbŭn jrô kuăl nar prao nar pe. Jrô rbŭn mpeh bu ranh tâm gưng kan. Hên năm ndei tâm phung kan ngih brah. Nar prao, nar pe, nar pơh. Hên ntŭk rbŭn rgum. Ntŭk Prince Puchta. Ntŭk chiu dah phim pakai, lăn dah ai video. Pơlui nau cha uin ngrat. Pơlui tai. Ndek, păng jan. Kuat ta, tôm. Di ni ba. Ni tu ba. Nau ba. Nai hăm păng hăm hai yơh kơ kuat. Năm leo, năm leo kuih kuach kuih pa. Yơ jêng lah năm ngai ngai thơm mô. Yơ ma nau lăm lơh lăm lơh ri kơ lah ba ê puăch ê mpa ri, oh nô kônh va oh mon kon sau. Ri ƀư ri. Khen yơ jêng lah bu ranh yơ. Rŭng rơsor dô ma văm bu lah tơ. Oh mon ri yơ. Jêng khân păng ri kan. Yơ ba yơ jêng lah năm ngai thơm păk păk ri thơm. Yơ tih rkleh veng sŏng bu ranh lah tơ, lah khân păng ma yŭ bu yơ. Sa mân hanh mbal măt kơt yơn êng. Jêh lơh Brah Ndu phung ren lĕ rngôch. Oh nô kônh va hên tâm nar aơ nkra sŭr sa. Hên geh bar sŭr. Jêh ôi taơ nĕ hên nkra nĕ Nôel tâm ngih brah hên. Lah oh nô kônh va hên chiau ma, dăch ngai. Tâm ôi taơ nĕ 1 mông. Tâm nar ôi taơ. Tâm lơ bar jêt vay ôi taơ nĕ hên tâm ngih brah hên Nôel, lah ueh Kôranh Brah, lah ueh lĕ rngôch oh nô he dăch ngai, gâp geh nau kri dơm, lah ueh. Khân păng pơrhei. Nô pơbao. Yơ, nê, nê. Lơi khân păng kuch, pă ma chŏ, pă ma kuch. Ăn puăch nơm may, nghi nè. Nghi nè. Nghi nè, đây là nè. Nghi nè. Nghi. Đôi may, chính nghi nè may. Sŏk mét sa gơ. Gâp sâu sa, gâp sa tơ, mâu gâp rŭ răng khân may. Char amir amlo. Măng sa gâp. May ta gâp sa ih băt. Kan sa băt. Mơ sŏk ih nghi ri, tui ih chênh nghi ri nè. Hả? Tui gâp rai kuch nè, uah. Ui, mét.